King central government anja an king alek ka dong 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 ka san, rural area sa sam dong dong long ta san ni dong tong tras mang da thana ka, hi kara win no an no tai dong tlek samang da thana ka. Raka isa sunya ka thana ka to anja an san kam dam san alek king environmental clearance dom to an wi ka ne jan king an san kam dam samang da thana ka. Raka an san hi ang no king alek chief minister raka MPs chong dam san nang runi raka anja an san la chu to kan dang samang da thana ka. Hi jan an san kam dam samang da thana ka. To wana ka CBSE hela ka invent ka ale to on screen marking dom ton samang da khapo. Raka anja an nun ale class 12 sas ka samang da thapo. Raka da anja an gung la to class 10 sas ka ngon rak mo so check dom so da samang da khapo exam paper on check kan. Raka da to anja an gung la CBSE hela examination controller anja chok mun Sanyam Bhardwaj ka khaina ka to anja an OSM dam da an introduce kone ra ni king ale class 12 sa kang samang da khai ka raka anja hela ka kin chui ka ne hela transparency raka da an san he ka efficiency ring in mana thana ka. Raka da to anja board hela ka announce kana bo anja second board examination dam to an class 10 kang an an ka samang da khai ka. To wana ka to board hela ka khaina ko anja an live webcast na samang da thana po raka anja an gung le un show ne ka exam an ne knak raka da ale on screen marking dam to an show kam mang san dam hi khai samang da khapo hela ka. To wana ka coordination meeting mo som la raka anja meeting no to bisi mo hum ja Statehood Day raka an ni show kat long dam hi ka anja an la cho an meeting sma da khapo raka anja meeting no hayo DC conference hall dam to Anini Dibang Valley la sma da khapo. Raka to anja an meeting gung le anja an mi show ka long raka an arrangement no dam hi ring ka show ka da la. Wana ka da to anja an meeting gung la ale Sub Divisional Officer anja Lijum Ete ka khaina ka to anja an lo le jila parishad chairperson anja an no an pha chief guest lat mang da khaika raka da an gung la to show mo ale HODs chong to district level hai an san ni wan ale recommendation non thit da thana ka raka an gung hela ka no ale show mo chong sin chong to prak la raka public chong to san no wing ale kam dam ka um ring ka um san hila ona award thit da mi kang samang da khaika. To wana ka da anja Arunachal Rising campaign anja an gung la to ale Department of Information and Public Relation dam to raka da ale Department of Public Libraries raka Department of Education na run rane ka East Kameng district le ale West Kameng district le awareness campaign kamo thao ka raka anja an hono hayo Netaji Subhash Chandra Bose ja Avasiya Vidyalaya dam to residential school dam to hi thao ka da khapo. To wana ka anja an campaign an gung la wana ale king sak sik shang chong to lam ta san ni wan ale pit to puri habit tha raka da ale phan la tong cham to an wi to wal long raka da ale POCSO Act dam to anja an dam hit khai kang anja an meeting wan campaign wan thao ka da khapo. Raka anja an gung la chum wi la wan wo ngla wa ye mo ale school sa song da khapo da la. Raka da anja an gung la to Indigenous Mobile Library hela ka la ale sak sik ni books wan phi da khapo. Raka da to anja an initiative hela ka ale kin la gung la ale reading culture ni promote ka di kang anja an program wan som da da la. To wan raka da annual integrated medical health camp kamo organize kau ka raka anja an wan wa 5th IRBn raka da East Siang District Police Personnel san ka run rane ka organize kau da khapo raka da anja an wan wa hayo 5th IRBn BHQ Pasighat lek san da khapo. Raka anja an gung da to District Medical Officer DMO dam to raka East Siang hai raka da anja an gung da chum wi la wan wa wek sam na simo sam ja beneficiaries un thana da khapo raka an gung da to battalion raka district police personnel raka win families san na chum wi thana da khapo. Raka an gung da team trao ka chum wi da an gung da wana ngla 13 doctors san raka paramedic staffs dam to san song da khapo raka an san no hayo Bakin Pertin General Hospital he hu da khapo. To wana ka da anja State Unit National Informatics Center hela ka anja cleanliness drive mo thao um ale thao ka Indira Gandhi ja park Itanagar la raka anja an nun wa kam dam to ale Statehood Day raka da Swachhata Pakhwada dam to an gung la san da khapo kam dam san. Raka da hi king ka gung ni shong ka tha an dam hi ka ring ka la chuk sheu ka raka anja an to cleanliness drive dam to an gung chum wi la ngla singap mo prak la song da khapo. Hi ka da an ring ka chum wi ka thana ka king ka gung ni ring ka shong long tha e raka chan king chumui ka nai samang da thana ka. To na kara anja Meghalaya Chief Minister anja Conrad K Sangma ka ale to first skate park dom to ani fo ka Garo Hills anu no Government College lek fo ka khat abo Tura laga. Raka to anja ahe laka sak sik ale shamo skateboard kuk chong to san kang dai samang da khat abo ahe laka. Raka san kam namun to CSR he laka initiative da po hi ka kam sum sum da khat abo. Raka da to anja anu wika khat naka Mr Sangma ka khat ka to anja local anja he laka anja state level raka national level pha anja skateboarding tournament samang da khreka. Hi kara anu show mo sak sik interested chong tong san ka san hiring samang da khreka. To na kara anja Manipur ha Chief Minister anja Yumnam Khemchand Singh ka ngo ho wai ale internally displaced person dum to chong to ale Jiribam district lek san li futnak da da la raka da anja an kung le Sri Khemchand ka khai na ka alek to shamo chong shin chok ma lap me san run rani ka chok lap raka hai bang bang ring ka chok lap da thana ka da la hi ka chan king alek progress raka peace san humang da thana ka da la. To na ka da anja Thailand lek anja lo 17 sak mo chong mo ka ale police we anja ing shuk ing la lap ne ka alek to kin public high school dum to anja an open fire ka ka da khat po ne ka da anja kung le chum wi la ngla mo chong thum la raka da ale high school le pha director ne le hma la da khat po raka on hma la da anja le chong ni shong no ka da da la. To na ka an song na kin Kaman lai ku song wan pro mun to raka Kaman za ga dia.